Pelan-pelan. Situ, situ, sini, sini. Lah, tidak main di sini ki. Sini. Apa itu yang kuning, Mister? Apa yang serunya itu? Esa. Apa itu namanya? Nisa, jangan main begitu. Kau pulang kalau main begitu ko. Apa kau terus ko? Tunggu dulu. Ya, ada mi. Ih, tutup mi mall ka, ayo mi pulang. Tutup mi mall ka. Jadi lagi sih main? Iya, salah-salah mau kita. Di mana, Pak, di mana? Salah, misal. Ini jalan. Tuh, mati lampu mi. Cepat mi. Mau mi tutup mall. Lambat ko ini main. Iya. Mau na itu tadi na tanya ki deh. Masih mau, cepat, kalau lah tutup tommi, buka sendalnu. Lari ko cepat, kamu tommi tutup. Pilih mako saja punya. Sama ko geger, sini ko. Cukup dengan 10. Cukup dengan 10.